نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلمدان گیا۔ دربار مصطفیٰ ہے، توجہ ہی نہیں ہوئی۔ جیویں بیٹھے وے، جتھ بیٹھے وے، حق بݨدا ہے میں سامݨے ٻہو ہا۔ چلو جݙو ہی بیٹھے وے، ایݙو تے بھاویں اوݙو، فریدا تے ہݨ تھی فریدا شاد ول، ݙکھیں کوں نہ کر یاد ول، دریا نہیں واہندے ہک مݨی، کدی ای مݨی کدی۔ اللہ کریسی ان شاء اللہ رحمت اینی برسی تے اینی برسی تے جتھوں بیٹھو سبحان اللہ ضرور آدھے۔ سبحان اللہ۔ نبی دے دربار دے وچ صحابہ بیٹھے، نوکر تے نبی دے دربار وچ عرض کیتی، سوہݨیا، اکثر سرکار دی بارگاہ وچ عرض کیتی انہیں، سوہݨا، ہݨ تہانوں ݙیدھے وی ہیں، تہاݙی ذات تے درود وی پڑھدے ہیں، کیف نصلی و نسلم علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ ہݨ تہانوں سوہݨیا ݙیدھے وی ہیں، تہاݙی ذات تے درود و سلام پڑھدے ہیں، تہاݙے وصال دے بعد، بعد مماتی، بعد وفاتی، کیا تہاݙے وصال دے بعد جیویں ہݨ پڑھدے ہیں؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرا سائیں جی۔ جیویں ہݨ پڑھدے ہیں، ایویں پڑھدے رہوں؟ سبحان اللہ۔ تے سرکار علیہ السلام آکھدے نے نا، میرا تے وصال ہو ونڄݨا ہے، میرے وصال دے بعد تساں نہ پڑھو، اڄ پڑھو، نہیں بلکہ آج لے ان کی پناہ۔ فرمایا، اڄ وی تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکا دے۔ سبحان اللہ۔ حضور علیہ السلام آکھدے نا میرا وصال ہووݨے، سرکار فرمائے، حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم۔ سوہݨے فرمائے، میری حیات بھی بہتر ہے، میرا دنیا توں پردہ کر ونڄݨا بھی بہتر ہے۔ اے نہ سمجھائے نبی دنیا توں پردہ کر ڳئے، میں نبی اڄ بھی سݨنا، میں نبی کل بھی سݨنا۔ عرض کرݨا غلام دا کم ہے، مشکل کشائی فرماوݨا آمنہ دے لال دا کم ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور جیلے فرمایا نا، بعد مماتی کیف نصلی و نسلم علیک یا رسول اللہ۔ اڄ تاں فیس ٹو فیس ݙیہدے وی بیٹھے ہیں، درود پڑھدے بیٹھے ہیں۔ سوہݨا تہاݙے وصال دے بعد کیویں پڑھوں؟ تے نبی آکھے نا، وصال دے بعد میں نہیں سݨنا۔ نبی اے نہیں آکھا۔ حضور فرمائے، قال نعم۔ حضور فرمائے، جیویں پہلے پڑھدے وے ہݨ وی۔ سبحان اللہ۔ تساں جیویں آکھے سبحان اللہ آدھے وے، ہݨ وی آکھو بیٹھے۔ سبحان اللہ۔ فرمائے، جیویں پہلے درود و سلام پڑھدے ہݨ وی پڑھدے رہوائے۔ تے حضور حدیث کیڑھی پڑھی؟ توجہ ہے تاں پڑھاں چا حدیث۔ سبحان اللہ۔ امام الانبیاء نبی کریم علیہ السلام فرمائے، میرے غلامو، اکثروا الصلاۃ علی یوم الجمعۃ فانہ یوم مشہود، رحمۃ للعالمین دی شان دے اندر، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ سبحان اللہ۔ اللہ کریم میرے نبی دی شان دے اندر فرمایا، او میرا نبی، ہکو کائنات دے اندر میرا مطلب، توجہ ہے؟ سبحان اللہ۔ تو کرے دے وال میکوں شک کون پیا ویندے؟ تو کئی پیر مدینے ویندے، کئی مرید مدینے ویندے۔ آیا نا پیر صاحب تشریف کے چک دے اندر، او آکھے تہاݙا مرشد آیا ودا اے، او آکھے جی اسی آیا ودا اے، او آکھے مسجد تے پیر ہونا کہہ گیا۔ تہاݙا پیر اتھے ہی پڑھدے، ساݙا پیر مدینے پڑھدے۔ سانوں او پیر نہیں چاہیدا جیڑھا کھاوے مریداں دے گھر، نماز مدینے۔ توجہ ہے؟ اے شکل ݙسا ݙیندی بھئی کیڑھا کامل جاتا جی، تے کیڑھا رچھ لڑاوݨ جاتا جی۔ رچھ لڑاوݨ والا پیر نہیں، کتے لڑاوݨ والا پیر نہیں، بھنگ پیوݨ والا پیر نہیں، شراب دا گھوٹا پیوݨ والا پیر نہیں۔ پیر او ہے، ارشد یرشد ارشاد فہو مرشد، اوئے مرشد او ہے جیڑھا قرآن دا راہ ݙکھاوے، میرے محمد دا فرمان ݙکھاوے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ پیر فرید فرماندے نے، عملاں والے، جنہاں کوں پتہ پیر فرید دی شان دا۔ آؤ فرماندے نے، عملاں والے لنگھ پار جاندے تے غافل غوطے کھاندے۔ یار فریدا، اوہو ݙٻݨ نہ ݙیندے تے کامل پیر جنہاں۔ پیر وارث شاہ ڳالھ کیتی ہے غوث پاک دی شان تے، اگر توجہ ہو تاں پڑھݨا چاہواں، جناب طبیعت ساتھ ݙے۔ یار، یار دے مرید ٻولو۔ آؤ فرمیندے، الف ہک یاری سچے، الف ہک یاری سچے رب والی، تے باقی یاریاں سب خواریاں نے۔ او کلمے پاک جیہا نہ ورد کوئی۔ سبحان اللہ۔ کلمے جیہا ورد ہے کوئی؟ ہک پلڑے کلمے اوپر کو، ٻئے پلڑے 14 طبق چا کے رکھ ݙے، کلمے دا وزن ول ودھ ہی ودھ۔ کلمے پاک جیہا نہ ورد کوئی، او جیندے وچ حقیقتاں ساریاں نے۔ غوث پاک جیہا نہ پیر کوئی، تے جیں ݙٻیاں ٻیڑیاں تاریاں نے۔ وارث میاں کر نماز روزہ، نہیں تے اڳے منزلاں بھاری۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ توجہ ہے؟ فرمایا کہ بے شک آقا علیہ السلام نے اکثروا الصلاۃ علی یوم الجمعۃ۔ سوہݨے فرمایا، میری ذات تے جیویں ہݨ پڑھدے وے، میرے وصال دے بعد وی پڑھدے۔ ان اللہ حرم علی الارض، بے شک اللہ کریم نے حرم یحرم تحریم دا معنی حرام کر ݙیوݨا۔ اللہ کریم زمین دی جنس تے حرام کر ݙتے انبیاء دے جسماں کوں ذرا برابر مٹی کھاوے۔ رب دے نبی قبر وچ زندہ نے، انہاں کوں رزق تقسیم فرمایا ویندے، یرزق بہ۔ اے جمعہ دے حوالے نال میں جناب دے سامݨے حدیث رکھی۔ حضور فرمایا، صحیح مسلم جلد دوم، باب ذکر موسیٰ بن عمران۔ سبحان اللہ۔ اللہ دے نبی علیہ السلام دی حدیث مبارکہ ہے، نبی سئیں جیلے معراج آلی رات رب اتھ سݙائے جتھ نہ اتھ ہا، نہ جتھ ہا، نہ وتھ ہا، نہ کتھ ہا، نہ جہت ہا، نہ طرف ہا، نہ زمان ہا، نہ مکان ہا، نہ مشرق ہا، نہ مغرب ہا، نہ شمال ہا، نہ جنوب ہا، نہ میل ہا، نہ کوہ ہا، ہک او ہا تے ٻیا او ہا۔ سبحان اللہ۔ ہک خدا دی ذات ہا، ٻئی محمد مصطفیٰ دی ذات ہا۔ اللہ فرمائے، میرا نبی آ، تو مجھے دیکھ لے، میں تجھے دیکھ لوں، دیکھنے کا مزہ آج کی رات۔ رب اتھ سݙائے، جیسے امام مسلم آکھے تے نبی آکھے مررت بقبر موسیٰ، مر یمر دے معنی گزرݨا۔ نبی آدھن مررت بقبر موسیٰ، میں جیلے موسیٰ علیہ السلام دی قبر نالوں گزریاں، وہو قائم یصلی، نبی فرمائے کھڑے وی ہن، میں محمد دی ذات تے درود و سلام وی پڑھدے کھڑے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ 2500 سال دا فاصلہ ہے۔ یہ شان ہے خدمت گاروں کی، تو پھر سردار کا عالم کیا ہوگا؟ بریلی دے بادشاہ فرمیندن، سب سے اولیٰ، اعلیٰ ہے ہمارا نبی۔ اپنے مولا کا۔ جیڑھے ٻیٹھے ہتھ چا کے آکھو سبحان اللہ۔ سارے پڑھو جو نبی دی ثنا خوانی دے اندر۔ سب سے بالا ہمارا نبی۔ کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی۔ غمزدوں، غمزدوں، غمزدوں کو رضا مژدہ دیجیے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ پتہ لڳیا بے شک جے موسیٰ علیہ السلام 2500 سال دا عرصہ گزر چکے، آپ قبر دے وچ کھڑے وی ہن تے سوہݨے دی ذات دا میلاد وی پڑھدے کھڑے ہن۔ درود و سلام دا ایہو ہے نا، سرکار دی آمد نوں بیان کرݨا۔ حضور دی آمد نوں بیان کردے کھڑے ہن۔ پتہ لڳے نبی دا میلاد، اتھ وی سوہݨے دا میلاد ہے تے اتھ وی۔ ڳالھ آ ونڄے یارہی والے پیر دی، جیڑھی میں آیت مبارکہ پڑھی ہے، حضور غوث اعظم سرکار دی یارہی مشہور کنیں ہوئی ہے بھائی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یارہیاں پکیندے ہن، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اڳے مارکا یارہیاں، چاؤ ہن تک یارہیاں پکدیاں رہ ڳئے، لمپی سکن دیاں بیماریاں کائناں۔ بہت خوب۔ ہتھ چاتے ہتھ نہیں زیادہ۔ جیڑھے یارہی پکیندے وے کھاندے وے، آکھو جو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ مولوی صاحب ہوراں دی شادی تھی ڳئی تے گھر والی جیڑھی آ، انہاں آکھیا وے ڳالھ سݨ گھن، یارہی تاں نہیں پکاوݨی۔ توجہ ہے؟ عمر دراز۔ کئی ہوندن تے کئی ڳالھ ہوندے، میں آکھیا یارہی نہیں، میں آکھیا ٹھیک ہے سئیں، کائنا پکیسوں یارہی، تابعداری سائیں۔ توجہ ہے؟ تے ٹائم آ ڳیا تے گھر والی یارہی دا مال پکڑے، ٻکرا۔ ہݨ مولوی صاحب ہوراں سامݨے ٻکرا ہووے، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ ہووے بے دا ہک ڳالھ ہے۔ مارکا آہدن سے پیر دے گھر میلاد کݙاہیں نئیں، مولوی دے گھر، میں آکھیا جیڑھا گھندے او ݙیندے۔ بھئی خدا بابا بلھے شاہ ای روندا ٻیٹھے مولوی کوں، آکھے تسبیح پھڑی مکاراں والی، ݙاڑھی کیتی چٹ، پرایا مال ایویں کھادوس جیویں ترکاری لڳے۔ پیر ہے، مولوی ہے، نعت خواں، ساؤنڈ والا۔ توجہ ہے؟ عمر دراز۔ او قسمت والا میلاد کریسی مولوی پیر، جیڑھا میلاد کرے، ایویں سمجھو کامل بندہ ہے۔ عمر دراز۔ ہر بندہ یار دے ذکر دی خاطر، ہر بندہ، وݙے وݙے لقبے والے لوگ ہوندے پئے۔ اے چاچا محمد شریف صاحب، محمد آصف بھٹہ صاحب جو سوہݨے دا میلاد منائی ٻیٹھن۔ سبحان اللہ۔ انہاں دا زور نہیں، اے خدا نے انہاں کوں توفیق ݙتی ہے۔ برادری بڑے بڑے بلاتے ہیں، وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرورِ عالم کا میلاد مناتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تے مولوی صاحب ہوراں دی ڳالھ سݨو، بھئی شادی ہو ڳئی تے انہاں آکھیا بھئی یارہی نہیں پکاوݨی، انہاں آکھیا ٹھیک ہے۔ مولوی صاحب ہوراں تشریف گھن آئے، وار یارہی دا، سبحان اللہ، جیویں اڄ وار یارہی دا ہے۔ سبحان اللہ۔ ونڄو یارہی دا لنگر کھا کے۔ سبحان اللہ۔ یارہی دا وار آ تے مولوی صاحب ہوراں گھر تشریف گھن کے گھر والی پچھا، او آکھے اے صاحب کوئی کھاݨا شاݨا پئے، بے ٹائم آ جوان والا آ، او آکھے کھاݨا پئے، ہے ٻکرا، ہے یارہی دا۔ سبحان اللہ۔ مولوی صاحب ہوراں یارہی کوں ݙیکھن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مولوی کہیں ویلے یارہی کوں ݙیکھے، کہیں ویلے ٻکرے کوں ݙیکھے۔ انہاں آکھے ہݨ کیویں کروں؟ آکھے جلو ایویں کر بھلا، تے وی شورا پا چا۔ سبحان اللہ۔ ایویں کر جو شورا پا چا۔ میں ایݙا وݙا چمچا چاتا، تہاݙی کلی سمجھدار آئی ہاں، تو سبحان اللہ بچائی ٻیٹھے۔ مولوی صاحب ہوراں گھر دے نال پاس وچ سپیکر اتلا پیا، ہاں، جیڑھا رب دے ناں ہک ݙیوے، رب اوکوں 70 ݙیندے۔ سبحان اللہ۔ تجربہ کرݨا ہووے تاں مولوی جلے چندہ کٹھا کرݨا وی ݙٹھا چا کرو۔ سبحان اللہ۔ مولوی دی جیب دے نانگ ٻیٹھے دیا۔ تہاکوں آہدے ݙیو ہک دے بدلے 70 ݙیوے۔ شرع شریف توں ٻاہر ہووے، شیخ سݙاوݨ کجھ نہیں، خود عالم نہ عابد ہووے، وعظ سݨاوݨ کجھ نہیں۔ طبع سلیم خشوع نہ ورتے، متھا گھساوݨ کجھ نہیں۔ اوئے سید صابر میں نہ مرے ول مکے ڄاوݨ کجھ نہیں۔ بہت خوب، بہت خوب، بہت خوب۔ مولوی کوں جنت دا محل نہیں چاہیدا، جیب وچوں سو اپݨے کڈھے تاں پتہ لڳ ونڄے۔ توجہ ہے؟ بس حقائق بیان کرݨا معلوم۔ تو پیارے دوستو، مولوی صاحب ہوراں ڳالھ کیتی کہ شرع شریف توں ٻاہر ہووے تاں ول شیخ سݙاوݨ کوئی فائدہ کوئی نہیں۔ مولوی صاحب ہوراں تقریر، آکھے جیڑھا گھر رب دے ناں دے ہک ݙیوے، رب اوکوں 70 ݙیندے۔ گھر والی سݨدی ٻیٹھی آ، او آکھے چاچا شریف آ۔ تساں ایہو چاچا شریف نہ پکڑ گھنائے۔ او آکھے چاچا شریف آ، خیر ہے۔ او آکھے بابا جلدی کر، چھری چا آ۔ جیڑھا گھر ٻکرا کھڑے، اوکوں ہتھ رکھے نے۔ او آکھے کملی تھی ڳئی، کیا تھی؟ کوئی بیمار تھی ڳئے؟ او آکھے کوئی نہ، میرا گھر والا وعظ کریندا کھڑے، خطابت تے ڄایا کھڑے۔ جوش خطابت تے مولوی آ ونڄن ڳئے۔ سبحان اللہ۔ جوش خطابت تے آ کھڑے۔ آہدے جیڑھا رب دے ناں دے ہک ݙیسی، تساں نہ ݙیوائے مدد، تہاکوں 70 مل پووے اتھاں کن۔ او آکھے جیڑھا رب دے ناں دے ہک ݙیسی، رب اوکوں 70 ݙیسی۔ میرا گھر والا کوئی وانجھا رہ ونڄے، اے جو گھر آوے 71 نہ بݨے پئے ہوون۔ ٻکرا مولوی دے پیسے دا ویلا لڳدا آیا جی۔ توجہ ہے؟ عمر دراز۔ جیڑھے تساں ویلاں ݙیندے وے، سبحان اللہ۔ او ویلاں تاں کیتا، ہک حافظ جمال اللہ ملتانی سئیں دربار وچ بندہ تے ویلاں ݙیوے، تاں آہدے میرے ویلاں نال مولوی دا کم چلدا پیا۔ سبحان اللہ۔ آہدے میرے ویلاں نال مولوی دا کم چلدا پیا۔ ݙو چار ݙینہہ بعد ناغہ کیتوس، او آکھے ݙیکھاں مولوی صاحب کیویں کم چلیندے۔ چار پنج ݙینہہ بعد حافظ جمال اللہ پاک دی بارگاہ چ آ ڳیا۔ او آکھے سئیں چندہ چاہیے نا۔ آپ فرمائے میں گھر کول مصلیٰ پئے، کوں چا تے ہݨ تلے رکھ چا۔ سبحان اللہ۔ چیتا رل ڳیا مولوی دا، جݙاں مصلیٰ چا تے تلے ݙیہدے، خزانے دے دریا وہندے پئے۔ سبحان اللہ۔ آکھے سئیں مہربانی کرو، میکوں معذرت معافی ݙیو چا۔ میں سوچی کھڑا ہم ساݙے نالوں آ کے انہاں دا خزانے وچ آتے پیا۔ سبحان اللہ۔ خدا دا بݨ کے تاں ݙیکھ نا۔ تے ہݨ مولوی صاحب دا بکرا ہکو، مولوی صاحب تسبیح پھری، او یارا دل نہ پھری، کی لینا تسبیح نوں پھڑ کے ہو، علم پڑھیا، او یارا ادب نہ سکھی۔ فرمایا، ہر اکھ نہیں ݙیکھ سڳدی حضور غوث پاک دی یارہیں۔ شیخ محقق علی الاطلاق شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ جنہاں دا وصال تھئے 1052 ہجری دے اندر، توجہ۔ سبحان اللہ۔ آپ لکھے کہ غوث پاک ہر مہینے نبی دا میلاد منیندن، مناوݨ والے آکھو سبحان اللہ۔ کوں اکٹھا کرے نا، میلاد سوہݨے دا مناوے نا، ذکر اذکار کرے نا، ول ہر طرح دا لنگر مرید چاوے نا، اکٹھا تھی ونڄے۔ سبحان اللہ۔ تے ول لوکو تقسیم کر ݙیوے نا۔ ہر مہینے غوث پاک نبی دی یارہیں منائی اے۔ تے نبی آکھے، غوث، اسی کوئی بے وفا تے نہیں نا؟ سبحان اللہ۔ حضور فرمائے، غوث پاک دا وصال کہیں دی کتاب چا کے ݙیکھو، کہیں عالم اڄ تک کہیں لکھا ہے غوث پاک یارہیں کوں فوت تھئے ہوون۔ توجہ ہے؟ بڑی حیات۔ نہیں توجہ کیتی ڳالھ ہے۔ سبحان اللہ۔ اے وارے وارے نال ٻولیندا نا، سبحان اللہ۔ کہیں نہیں۔ سبحان اللہ۔ کہیں کتاب والے، کہیں مولوی اڄ تک نہیں لکھا غوث پاک دا وصال یارہیں نوں۔ ہمیشہ عرس تھیندے یارہیں دے اتے، عرس تھیندے یوم وصال تے۔ خواجہ پاک دا عرس 5، 6، 7 ربیع الثانی کوں، یوم وصال 1، 2، 3، 4 کوں تھئے۔ خواجہ محکم الدین سیرانی، او وی چندر دے لحاظ نال، داتا علی ہجویری 18، 19، 20 صفر، او وی چندر دے لحاظ نال۔ معلوم تھیا صفر دے وچ عرس وچ دا تاجدار گولڑہ دا، او وی چندر دے لحاظ نال۔ پر ایں پیر دا وصال 11 کوں نہیں، پر عرس 11 کوں کیوں تھیندے؟ سبحان اللہ۔ وصال 11 کوں نہیں، عرس 11 کوں کیوں تھیندے؟ علماء ایندی وجہ لکھی ہے۔ شیخ محقق علی الاطلاق فرمیندن، آپ ہر مہینے نبی دا میلاد منائے تے یارہیں والی ݙیہاڑ منائے۔ حق بݨدا ہئی غوث پاک دا عرس تھیوے ہا 17 کوں، فوت جو 17 کوں تھین، ربیع الثانی دی 17، جیلے آپ دنیا توں پردہ کیتے، حق بݨدا ہئی عرس 17 کوں تھیوے ہا، 11 کوں کیوں تھیندے؟ فرمایا رسول اللہ دیدار کرائے۔ فرمایا غوث اعظم، جے تیں ساکوں ہر مہینے ٻارہیں نال یاد کیتے، جب تک میں محمد نبی دا میلاد تھیندا رہسی، تیݙی یارہیں وی پکدی رہسی۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ تاجدار ختم نبوت۔ زندہ باد، زندہ باد۔ پیارے دوستو، نبی کریم رؤف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غلام، پتہ لڳا حضور غوث اعظم ہر مہینے سوہݨے دا میلاد منائے تے ہر مہینے آپ دی یارہیں وی منیندی پئی۔ جیڑھے پکیندے وے آکھو جو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اپݨا مولوی مصروف جیویں تھی ویندے نا، اݙے اݙے ربیع الاول آ ڳیا تاں مولوی صاحب ہوراں پرلی پارٹی دے نا، اماں صاحب آکھیا میں ختم ݙیواوݨے، یار اوویں ماواں ختم ݙیویندیاں ہن۔ سبحان اللہ۔ ماواں ختم ݙیواوݨے تے اماں صاحب فرمایا میں ختم ݙیواوݨے تے مولوی صاحب ہوراں آکھیا اساں ہی ختم ݙیندے ہوندے۔ سبحان اللہ۔ اساں ہی ختم پڑھدے تے مولوی صاحب ہوراں ختم پڑھا جیلے تے حلوے شریف والے پاسے ہتھ ودھاوݨ پیا تے اماں آکھے ختم پڑھا نہیں آپ۔ او آکھے، اماں ختم تاں پڑھ چھوڑا ہے۔ او آکھے، جے ختم پڑھا ای تے میرے یار دے چمن والی ڳالھ کتھے ڳئی ہے۔ او آکھے، اگر ختم پڑھی تے میں تے اس ڳالھ دے اتے ٻیٹھی ہاں، آیت پڑھسیں ختم نبوت والی تے ڳالھ مکمل ہوسی۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما۔ تاجدار ختم نبوت دے سہرے والی جیڑھی آیت مبارکہ ہے، اے پڑھسیں میکوں پتہ لڳسی ساݙا نبی آخری نبی ہے۔ حضور دے بعد قیامت تاں آ سڳدی ہے، پر میرے محمد دے بعد جمادات دا نبی، نباتات دا نبی، حیوانات دا نبی، زمین دا نبی، فلک دا نبی، ستارے دا نبی، کونین دا نبی، آسمان دا نبی، عرش فرش کائنات دا نبی ہے۔ اللہ فرمائے، ہݨ قیامت تک جتھاں تک میں خدا دی خدائی، حسنین دے نانے دی مصطفائی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ فرمایا ہݨ، اللہ اکبر۔ نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ جب تک ماواں دے کریکٹر نورانی ہن، پتر ڄمدے محبوب سبحانی ہن۔ غوث اعظم محبوب سبحانی ڄمن، پتہ لڳا کہ بے شک اللہ کریم ایہو جیہاں لال عطا کیتے۔ اے ایویں نہیں، ماں پیو دے کریکٹر دا مسئلہ ہے۔ اولاد کوں رزق حرام وچوں مربع کٹھا کر کے ݙے کے جیلے مکے، او آکھے 5 منٹ ہی لڳے، پتر ایہو جیہاں جو آئے پچھوں بابا مرے، 5 مہینے وچ پیر سئیں مربعے مک ڳئے۔ میں کہ جیویں بابے بݨایا ہئی۔ ایں وجہ کوں حلال دا ذرہ بݨا کے ونڄ، مرلہ جو ݙے ونڄ نا، حلال دا ݙے کے ونڄ۔ انشاءاللہ ول برکت وی ݙیکھیں پچھوں۔ مرلہ جو ہووے پیا ہووے حلال دا، اے نہیں کہ مربعے ہوون پئے لوکاں دے بنیاں دے کپ، توجہ۔ آکھے سئیں ست حج کیتی ودے پیر سئیں۔ میں کہ ست حج کیتی ودے، لنگھا جو بھوں دی کرنی چاہیے۔ 45 سال اتھائیں کھڑا رہ ڳئے، 45۔ ٻولیندے نہیں، چپ کریندے، میں شک کون پیا۔ 45 سال اتھاں کھڑا رہ ڳئے۔ میں کہ ول، آکھے ولا جو ہے پیر سئیں، او حاجی صاحب نہیں پتہ جیڑھا 45 اتھائیں لائے۔ میں کہ حج چوکھے کیتے سی، او وݙے فخر نال آکھے سئیں، 40 حج کیتے میں پیر سئیں۔ 40 حج کیتے میں، حج اکبری وی پڑھے میں۔ میں کہ کیا کراں تیݙے حج اکبری کوں، تے کیا کراں تیݙے حجاں کوں؟ تیکوں تاں بابا بلھے شاہ پراݨا ٻیٹھا روندے۔ او آکھے حج وی کیتی جاندے او تے لہو وی پیتی جاندے او۔ بڑھیا، بہت خوب، بہت خوب۔ میں کہا توں حج تاں کیتا، 7 حج وی تے کر کیتے، تے قل خوانی تو اُٹھے جُتی دٻیندے وے پا کے۔ حج تاں 17 کر کیتے۔ چپ کریندے وے۔ بڑھیا، بڑھیا۔ حج تاں کر کیتے، تے دعوت تو اُٹھے موٹر سائیکل۔ میں اتھاں ایجنسی تے قل خوانی، میں کہا جُتی بھیڄ ݙیواں کہ پیر دی چاہیے، جو میری ڈان کر دی چاہیے۔ سبحان او میں کہا حج وی کیتی جاندے ہو تے لہو وی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیماں دا بھڄ مسیتیں جاندے ہو، پھٹ دِلاں دے سیتے نہیں تے ٹوپیاں سیتی جاندے ہو، نفس تے چھری پھیری نہیں تے دنبے کیتی جاندے ہو، فرض نمازاں پڑھیاں نہیں تے نفلیں نیتی جاندے ہو۔ دسو نا کجھ حضرت جی، اے کی کیتی جاندے ہو تے اے کی کیتی جاندے ہو؟ تساں کیا کیتی ٻیٹھے ہوئے؟ سبحان اللہ۔ حج تاں کرے، حج کر کے ول، اللہ دی عزت دی قسم، لوگ ݙیکھ کے آکھن، یار، جݙݨ دا حج کرے، زندگی تبدیل تھی ڳئی ہے۔ اے تاں بدنام کیتی ہوئے شہباز قلندر دی مزار تے جو کہ پیر دھاڳے ٻدھیندا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو آن جو ڳئے شہباز، کہسی قل خوانی، بس بھری ڳئی ہے، میں کہا بس بھری جو ڳئی ہے، نماز چوکھے پڑھی ہے۔ اے کہسی اللہ نے تے نماز آن تیرے کیتے ڳئے ہے۔ اللہ اکبر۔ اے بھری کے، توجہ کریندے پئے ہو۔ اے جو بھری کے پہنچ ڳئے، میں کہا واپس جو ولے، اے کہسی پیر سئیں تہاݙے کیتے نشانی چاہیے، میں کہا کیا گھننا کہ دھاڳا گھننا، توں سئیں پاؤ، سئیں پاؤ۔ سبحان اللہ، پیر سبحان اللہ، مرید سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اے دھاڳے کیہڑا پیندے، میں کہا جیکوں عرب وچ حمل تھی ڳیا، اوکوں پویندے ہن رتا دھاڳا۔ میں ہک تقریر کیتی، معرکہ پئے ٻیٹھے چپ کر کے توڑ کے جیب وچ سٹے نے۔ میں کہا متاں اٹھو بندے کتھائیں آکھن تے پکڑو ہی نہ وہ۔ عرب دے وچ دستور ہے جیڑا رتا دھاڳا پاوے نا، میں کہا سخی سرور جو ڳئے کیا گھننا ہے؟ قرآن گھننا، نماز گھننا، حج گھننا، زکوٰۃ گھننا، صوم و صلوٰۃ دا پابند بݨنا، اللہ دے کامل ولی دے دربار تے ول، تیرا آویں ادا نرالی، وکھری شان ہووے، مقام وی وکھرا، ادا وی وکھری، شان وی نرالی۔ لوگ ݙیکھ کے آکھن، یار اے سخی شہباز قلندر دی مزار تے ڳئے، اتھوں ولے نماز نہیں چھوڑیندا، انہاں دے پاکاں دی طرح مقام ہے، جے مدینے چوں ولے ول۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ شمس قمر قربان کراں تیرے شہر مدینہ عالی توں، سب پیر پیغمبر شد کراں تیری وکھری شان نرالی توں، لکھ تاج نوابی گھول سٹاں تیری سوہݨی چادر کالی توں، میں وارث جنت وار ݙیواں تیرے روضے پاک دی ڄالی توں۔ لکھ وار زمین اسمان رلا وت ول وی بے شک دل ویندے، اے ڈھیر وسیع ہے عرش کنوں، ہر قید توں ٻاہر نکل ویندے، ایکوں در در تے نہ ہیلک کر، اے در در پنݨ تے ہل ویندے، ایکوں گھن ڄل ظفر مدینے وچ جتھاں منڳݨ توں پہلاں مل ویندے۔ کونین دے ہر ہر کونے دا ونڄ پچھدے حال مدینے وچ، ہے مسکین غریبیں دی وکھری بھال مدینے وچ، اساں در در دے کیوں تھکڑے کھاؤں۔ کدھر جی میرا سائیں، او کدھر؟ ݙسے تے آہدا کھڑے، میکوں معذور ضرور ہے، پر آکھی پئے، اوکوں پتہ ہے میں کعبے دا طواف ہی تلے نہیں کر سڳدا، اتے میکوں کوئی بندہ کرویسی، پر او آکھے میرا مولا ݙے توفیق میکوں میں ون٘ڄ کے تیݙا گھر ݙیکھاں، ہک ݙیکھاں رونق کعبے دی، ݙوجھا مدنی سائیں دا در ݙیکھاں، جیویں لوک پئے عمرہ کریندے ہن، ایویں میں وی عمرہ کر ݙیکھاں، شاکر بخشش تھی پوسی تیݙے یار دے در تے مر ݙیکھاں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ پتہ لڳا کہ بے شک حضور دے غلامو، مدینۃ الرسول دی عظمت بڑی نرالی ہے۔ حضور غوث اعظم سرکار ماں باپ دا جیڑا کریکٹر ہے، کردار ہے، ڳل ہے ہوندی پئی کردار دی کہ آپ دے ماں باپ دا۔ ابا حضور دا نام ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمۃ اللہ علیہ لنگھدے پن، بڑی مشہور کرامت سݨی ہوئی ہے۔ میں ہوں دے ماتحت ہی کجھ عرض کرݨا چاہنا۔ آپ نے ݙٹھا نہر دے کنارے تے ٻیٹھن تے، آپ ݙٹھے کہ لُڑھدا آیا سیب ہے، لُڑھدا آیا سیب چا کے کھادے نے، عبادت دی چس ہائے، ہائے، مک ڳئی۔ اللہ۔ ہݨ چوری دا ککڑ پکڑا، پیر وی کھا ڳئے، مرید وی کھا ڳئے۔ وݙی حیاتی ہے، وݙی حیاتی۔ سبحان اللہ، مرشدی، سبحان اللہ۔ ہݨ توجہ ہے، میرا اپݨا ہک آستانے دے نال تعلق ہے، توجہ میرے پاس۔ سبحان اللہ۔ پتہ لڳا کہ بے شک مرشد وی ہووے تو مرشد ہووے، او نہ ہووے جیڑا خود ݙاڑھی کٹاوے تے تیری کیہڑی اصلاح کرݨی ہے، جیڑا خود ہک نماز نہ پڑھے تے تیری کیہڑی اصلاح کرݨی ہے، جیڑا خود قرآن دے نیڑے نہ ون٘ڄے، جیندا خود دا دور دور تک قرآن نال تعلق نہ ہووے، اس دا کوئی تعلق نہیں۔ مرشد او حضور وچ ݙکھاوݨ والا جیڑا خود وی قرآن۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ غوث پاک تے شیطان حملہ کرݨ پیا نا، او آکھے تہاکوں تہاݙے علم بچا ڳھدے، فرمایا میکوں میرے علم نہیں بچایا، میکوں میرے عجز بچا ڳھدے۔ سبحان اللہ۔ میکوں میرے رب بچا ڳھدے۔ شیطان حملہ کرݨ پیا آیا، تے اتے جھڑ دے وچ آ ڳیا۔ پتہ لڳا کہ بے شک غوث پاک جتنے وی سارے ولی بݨے نے، علم تے عمل کر کر کے بݨے۔ سبحان اللہ۔ جی ہاں۔ ہاں، علم دے اتے عمل کر کر کے اللہ دے کامل ولی بݨے۔ حضور غوث اعظم سرکار دے والد فرمیندے، میں او سیب کھادے، عبادت دی چس مک ڳئی، تہاݙی سبحان اللہ دی کیویں چس؟ آئی میں سبحان اللہ برقرار کھڑی رہے۔ عبادت دی چس، عبادت دی ہک لذت ہوندی ہے، چس ہوندی ہے، مٹھاس ہوندی ہے۔ آپ فرمیندے عبادت دی مطلب اوں ویلے نیت کرݨا، منہ طرف کعبہ، ٻولو چا، ٻولو چا، منہ طرف۔ تے کعبے دا دیدار ہویا یا رسول اللہ دا دیدار ہویا۔ ہݨ جلے سیب کھادے نے، عبادت دی چس جو مکی ہے، ول پچھاں ول چلدے چلدے تلاش کیتے نے، فرمایا ایندے مالک کوں تلاش کراں۔ جلے آئے نے تے دربان کوں پچھے نے، فرمایا ایندا مالک دا ݙسا چا، ہیں درخت دا میں لُڑھدا ہویا سیب کھادے۔ دربان ݙٹھے او آکھے لوگ پٹ کے چلے ویندے، جیڑا بشکویندا ودے عام کائے نہیں، جیڑا سبحان اللہ آکھے او وی عام۔ سبحان اللہ، خاص ہے، سبحان اللہ۔ او آکھے معرکہ تو پٹ کے چلے ویندے، جیڑا سیب بشکویندا ودے معلوم تھیندے بندہ عام کائے نہیں۔ او آکھے خیر ہے، فرمایا سیب بخشواوݨا چاہنا، مالک کوں سݙا۔ اوندے مالک دا نام ہی حضرت عبداللہ بن صومعی رضی اللہ عنہ سرکار۔ غوث پاک دے جیڑے نانا جی بݨے، آپ مالک کوں اطلاع ݙتی نے، فرمایا ہک بزرگ آیا کھڑے۔ سبحان اللہ۔ تے آکھݨا چاہندے کہ میں سیب لُڑھدا کھادے تے بخشواوݨا چاہنا۔ آپ جے ڳل سݨی تے بڑے حیران ہو ڳئے۔ سبحان اللہ۔ مارکا کٹو تے کٹو پٹ کے ٻال جو کٹو املے دا پٹ کے محسوس نہ کرے۔ اللہ۔ کٹو املے دا پٹ ہے، بابے کوں جو آ ݙتے ہن، بابا بابا تیل ہوندا گلے دے بازار ہے۔ اللہ اکبر۔ او ظاہر ہوندا ادھے دا پاتے نے، چار دے ادھے دا پاتے نے، مربع مرشد جو ہے کوئی کھوئی کھڑے نہ آپ ہی کھادی کھڑے۔ سبحان اللہ۔ فنا در فنا ہے، پیر دی ول حافظ جمال اللہ ملتانی سئیں سرکار ڄلے کھڑے نا خلیفہ خواجہ خدا بخش خیرپور ٹامیوالی سرکار کنے۔ آپ نوکر سن، اوں ڄٹ دا گھر ڳولے، ہوندا پیر دا گھر ہی، سبحان اللہ۔ پیراں دے گھر جو مجرے کھڑے تھین، مرید کݙے ونڄن؟ اللہ اکبر۔ توجہ نہیں کیتی، سمجھ جملے دے۔ جیڑھی شادی دی ابتدا مجرے کولوں کراوے، ایرا مجرے نال ٻدھے، اوندے جو حسین دا نوکر کݙے پیدا نہیں ہوندا۔ شادی دی ابتدا قرآن تے نبی دے فرمان کنے کرا۔ اللہ دی عزت دی قسم ہے، جیڑھا ڄمسی بابے دا ہی نوکر، حسین دا ہی نوکر، حسین دے نانے دا ہی نوکر، اسی خدا دا ہی فرمان بردار ڄمسی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ عمر دراز، عمر دراز، عمر دراز۔ بہت خوب میرا سائیں، بہت۔ کوڑی لڳدی پئی، بالکل نہ الا، باقی ٻولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ توجہ ہے؟ گھانگے لتھے کھڑے مولویاں دے۔ اللہ۔ عوام وچاری کیا پتہ لڳا کہ بے شک حق دا تقاضا ہے پیا، جیڑھی شادی دے ایرے دی ابتدا اساں ایں چیزاں نال کریسوں تے جو حسین دا نوکر پیدا نہیں ہو سکدا۔ کہ چاہنا ہے بیٹا، میری ڳل یاد رکھیں، جے پتر دی شادی دے اتے کنجریاں نچایاں، مجرا کرایا، پتر تیرا تیرے گریوان کولوں پکڑ کے ٻاہر نہ کڈھے، میکوں سید نہ آکھیں۔ نہیں توجہ کیتی۔ میں منبر رسول دے تقاضے تے بیٹھ کے بہت بڑی ڳل کر ڳیا۔ میں کہا جے پتر دی شادی دے اتے اگر بابے نے کنجریاں نچایاں، کنجراں نوں نچایا، اگر بیٹے دی شادی دے اتے کنجریاں نچا کے ایہ غلط طریقہ کار کیتا، ول ایہ روویں نہ، جیڑھا تیرا پتر تیرے گریوان کولوں پکڑ کے ٻاہر کڈھیسی۔ پتر دی شادی دے بھرم برقرار رکھ، پتر دے جاڳے تے اللہ دا قرآن پڑھوا، میلاد مصطفیٰ پڑھوا، سلام حسین پڑھوا، اللہ دی عزت دی قسم ہے، جیڑھا ڄمسی بابے دے قدم چمسی آ، محمد نبی دا ہی نوکر ہو۔ سبحان اللہ۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ تحقیق، نعرۂ حیدری، عظمت حسین پاک۔ سبحان اللہ۔ ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمۃ اللہ فرمیندے، واپس ایں جوان ملے، خیر ہے سئیں، کیویں آئے ودے وے؟ اتھاں دا مارکا پاٹ کے ختم کر ویندے۔ فرمایا، کیویں آئے وے سئیں؟ ایہو سیب بشکواوݨ آیاں۔ آپ ایویں ݙٹھے اتوں کولوں گھن کے تلے تک، سبحان اللہ۔ سر دے والاں کولوں گھن کے پیراں تک ݙٹھے نے۔ فرمایا، آوݨ والا جوان، میکوں پتہ لڳ ڳئے جوان عام نہیں۔ فرمایا، کیا چاہنا ہے؟ سوہݨا سیب بخشوے نا، اگر تساں نہ بخشا۔ اللہ اکبر۔ بابے دی قل خوانی کوں 4 سال تھی ڳن، دکاندار روندا ودے بھئی۔ اللہ اکبر۔ میں کہا کر، جمعراتی کر، قل خوانی کر، ورھیݨے کر، بابے تاں کیتی آ، توجہ ہے۔ او کوئی فرض تاں نہیں، کمپلسری تاں نہیں، تے لازم تاں نہیں۔ قل خوانی دا حکم کیا ہے شرع دے اندر؟ قل خوانی اے مستحب، اچھا فعل ہے، جے ہئی تاں کر، تے جے کائنی تاں ول قرضہ چا کے نہ کر۔ پچھوں دکان والا چلیہے دا مال چا تے ہی روندا کھڑے، قل خوانی دے چاول چا تے ہی روندا کھڑے۔ سال سال گزر ڳئے، بابے دا قرضہ۔ بابے نہیں سوچی، پتر کیا سوچے؟ پیر سائیں، یتیماں دے متعلق تساں آہدے وے یتیم ہی زمین ݙیون۔ میں کہا جیڑھی بابے جائیداد چھوڑی اے، کلیاں دا وارث ایہ کوئی ہے؟ مولویاں کول تے پیراں کول تاں جو صابݨ پچھے تے دھوتا آیا، ایکوں تاں گھر نہیں رکھیندا، ایکوں ݙر لڳدے۔ صابݨ ہی کہ پیر کول، کپڑا ہی چا ݙتا، مولوی کول چا، لوٹا ہی چا ݙتا، فلاݨا ہی چا ݙتا، پٹا ہی چا ݙتا، تے بابے دا موبائل ہوں کہ صاحب رکھیسن۔ بابے دی مڈی جیب والی ہوئی۔ میں کہا بابے دی جے مڈی دا حقدار ہے، جائیداد دا حقدار ہے، تے بابے دا قرضہ کسے ہور نہیں اتارنا۔ یتیم دا حق بݨدا ہے۔ قل خوانی بعد دے اندر کر، پہلے نبی علیہ السلام دے غلاما بابے دا قرضہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کتاب میرے کول گݙی پئی ہے، ریاض الصالحین عربی دے اندر۔ حضور دا فرمان ہے، "نفس المؤمن معلقة حتى يقضى بدينه۔" نبی فرمائے، مومن دی نفس معلق کھڑی ہے، چلیہے کر لٹکی کھڑی ہے، جمعراتی کر کھڑی ہے، قل خوانی کر کھڑی ہے، برسی کر کھڑی ہے۔ حضور کݙاں ویندی ہے؟ نبی فرمائے، جب تک پچھوں قرضہ مکدا کائے نہیں۔ بڑی حیاتی۔ یارھویں والے پیر دی سیرت آئی ہے جی، سݨو تاں ول۔ سبحان اللہ، سبحان۔ یارھویں والے پیر دی سیرت بڑی کراڑی ہے۔ سݨو جی، عمل کرݨ دی نیت ہووے تاں ول بہت کراڑی ہے۔ جی عمل کرݨ دی نیت ہووے بھئی، تاں فرمایا، نبی علیہ السلام فرمایا، اللہ کھڑ دے، بابا جب تک ہائی دا ہک سیب دا قرضہ۔ فرمایا نے سیب نہ بخشیسیں، اللہ دی بارگاہ کیویں حساب ݙیساں، میرے کولوں منگ، جیڑھا کچھ منگدے۔ آپ فرمایا، 12 سال میرے باغ دی بغیر معاوضے دے خدمت کر۔ فرمایا، تو بڑی چھوٹی ڳل کیتی وے، 12 سال دی۔ جے میکوں پوری زندگی آکھو تاں میں تیݙے باغ دی خدمت کراں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ 12 سال دی ڳل کیتی، فرمایا، حضور، اگر تساں 12,000، جتنی میری زندگی ہے نا، اس دی بھی ڳل کرو تو میں تہاݙے قدم چماں، تہاݙی خدمت کراں، میرے کوں بس مہربانی کرو، سیب بخشو چا۔ ہݨ تاں مولویاں دے سڄا ہتھ کر جنت دی ٹکٹ ہے، سبحان اللہ۔ بڑی حیاتی۔ نعت خواں نہ تے ایہ کرو چاہتے ول۔ عمر دراز۔ اتھاں تساں ݙاڈھے کریندے ہو ول، سبحان اللہ۔ اس کو اٹھاؤ تے اس کو اٹھاؤ تو میں کہا جنتی بݨ جاؤ۔ ایویں نہیں، میں کہا جنت مولوی دی راہ تے نہیں پئی۔ میں کہا عمر بن خطاب فرماندے، جب ابو بکر صدیق نوں ݙٹھا تے 12 سال بعد ݙٹھا، اور وہ یا ابو بکر، خیریت ہے، آپ دے متھے تے پسینہ ہے؟ فرمایا ابو بکر، ہݨے حساب ݙے کے آندا پیاں۔ سبحان اللہ۔ مولوی کوں کتنی، اتنی جنت سستی بݨ ڳئی ہے۔ سبحان اللہ۔ عمر بن خطاب فرماندے، ہک پیر جنت اچ ہووے، ہݨ دا مارکہ آہدن استقبال نواز شریف دا کرو تے جنت دی ٹکٹ گھنو۔ اللہ اکبر۔ اور میں آکھیا جنت اتنی سستی نہیں، جے ہک پیر جنت دے اندر، عمر بن خطاب فرماندے، توجہ، ہݨ چپ کر کے تساں کوئی۔ وݙی حیاتی۔ پارٹیاں دا تعلق اپݨی جگہ پر، رسول اللہ دا فرمان اپݨی جگہ تے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں آکھیا جنت اتنی سستی نہیں، عمر بن خطاب فرماندے، جے ہک پیر ٻاہر ہووے، ٻیا پیر جنت وچ ہووے، ول وی عمر بن خطاب خوف کریندے کتھائیں رب ٻاہر نکلݨ دا آرڈر نہ کر ݙیوے۔ میں آکھیا جنت اتنی سستی نہیں، جنت واسطے تاں صحابہ دعا منگے، جنت واسطے تاں میرا پاک نبی دعا منگے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے کول چار ݙینھ پہلے، ہݨ کلپ چلدے ہن، واٹس ایپ تے سٹیٹس آئے ہن، لوگاں بھیجن، او آکھے نہ حرم میں، نہ کلیسا میں۔ اللہ۔ وݙی حیاتی۔ نہ حرم میں، نہ کلیسا میں، میں آکھیا، توجہ ہے نا؟ اگر ہووے تاں میں کڈھا ݙیواں۔ توجہ نہیں، تساں درود پاک چا پڑھو، میں کڈھا ݙیواں۔ اے بائی چانس ڳالھ آ ڳئی۔ اللهم صل على سيدنا محمد. نہ حرم میں، نہ کلیسا میں، نہ بت خانے میں، چین ملتا ہے ساقی تیرے بت خانے میں۔ کون کہتا ہے جگر ایسی عبادت ہے حرام، آؤ سجدہ کریں اللہ کو ایسے بت خانے میں۔ توجہ ہے، نعت خوان نے پڑھئے، توجہ۔ ہک نعت خوان پڑھئے تو لوگاں نے مسئلہ پچھیا، انہاں کسی اے نعت خوان پڑھئے۔ تو میں اپݨے استاد محترم ہن میرے قبلہ مفتی محمد شوکت علی سیالوی صاحب خانیوال، توجہ ہے نا؟ سبحان اللہ۔ تو میں آپ نوں کل رابطہ کیتا تو بڑی ڈیٹیل نال گفتگو ہوئی۔ میں آکھیا نعت خوان نے پڑھا ہے، نہ حرم میں، نہ کلیسا میں۔ او آکھے شاہ صاحب قبلہ، اڳے تے بعد وچ ویسوں، جیکوں حرم وچ سکون نہیں ملدا، اوکوں سکون ملدا کتھے ہے، پچھو۔ اللہ اکبر۔ توجہ ہے؟ اللہ اکبر۔ او آکھے نعت خوان جیڑھے پڑھئے تو لوگاں نے ہزاراں روپے اݙائے۔ او آکھے جیڑھا نعت خوان پڑھ کے ویندا پئے نہ حرم میں، نہ کلیسا میں، نہ بت خانے میں۔ او آکھے کلیسا تے گرجا گھر ہو ڳئے، بت خانے تے بت خانے ہو ڳئے۔ شاہ صاحب، حرم دی زمین تاں او ہے، کیا بات۔ حرم دی زمین تاں او ہے جتھاں ملائک بخشواوݨا چاہندا۔ آپ پھر 12 سال خدمت کرو، ٹھیک ہے، توں 12 سال، 12 سال خدمت کیتی نے، 12 سال آپ ݙیہدے رہ ڳئے، دھی دے رشتے دی انتظار اچ ہن، دھی روز رات دا مصلیٰ سٹیندی ہے، ایݙوں جوان ہی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جوان روز رات دا مصلیٰ سٹیندی، بعد ساری رات گزار۔ ہݨ جیڑھی اماں ڈرامے ݙیہدی سمے، پیر سئیں تعویذ ݙیو، پوتری ݙردی اے تے میں وی ݙردی ہاں۔ میں آکھیا تیکوں تعویذ۔ نمبر 117، بڑا جدید دور ہے، نیٹ دا دور ہے، توجہ ہے۔ سبحان اللہ۔ میں بنگلہ نہر دے نال اجمل صاحب تقریر کیتی تے میں آکھیا بھئی جامع ترمذی جلد دوم صفحہ نمبر 203، لائن نمبر 3، جیڑھا نہ ٻولے اوہی نمبر 3۔ وݙی حیاتی۔ سبحان اللہ۔ پچھوں میکوں کال، ہݨ ہر قسم دے بندے ہوندے نا، او آکھے مولوی بیان کر کے صفحہ نمبر 203 ݙسا کے، 203 پہ تو نہیں ہے، وہ جو ہے، اللہ اکبر۔ 203 پہ تو نہیں ہے، پیر صاحب کو کال کرو۔ میکوں کال کیتی، میں آکھیا ہاں بھائی۔ فی میلاد النبوی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پتہ تو آپ کو میں نہ دے میلاد ہݨ کھڑے منیندن۔ اے تاں سائیں بریلوی منیندن، اوئے بریلوی نہیں منیندن، اتھے ڳالھ کیتی ہے۔ میں آکھیا 1250 سال دا پہلے دا محدث، جیڑھا 209 وچ ڄمے، 279 وچ وصال، تے وصال توں 18 سال قبل کتاب لکھی ہے۔ اڄ 1445، 1250 سال، 1300 سال دا پہلے دا محدث، کتاب دے اندر جلد دوم، جامع ترمذی، صفحہ نمبر 203، لائن نمبر 3 دے اتے اے باب قائم کیتا۔ او آکھے جݙݨ وی تہاݙا دل کرے نبی دی آمد بیان کرݨ دا، نبی دا ذکر بیان کرݨ دا، نبی دی ولادت بیان کرݨ دا، عنوان ݙیوے، باب ما جاء فی میلاد النبوی، عنوان قائم کرے تاکہ قیامت تک لوگاں کوں پتہ لڳ ونڄے، اوئے میلاد مناوݨا محدثین دی وی سنت ہے، صحابہ دی وی سنت ہے، نبی دے نوکر۔ نعرۂ تکبیر، نعرۂ رسالت، نعرۂ تحقیق، نعرۂ حیدری، نعرۂ غوثیہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ ہے؟ واہ، سبحان اللہ۔ اگر اے ݙساؤ حوالہ میں تہانوں وی نوٹ کرا ݙیواں، جامع ترمذی جلد دوم صفحہ نمبر 203 تے لائن نمبر 3 تے عنوان آپ نے قائم کیتا باب ما جاء دا۔ میں آکھیا میلاد کوئی اڄ دا نہیں منیندا پیا مولوی جی، تیری پیدائش ہی بعد اچ ہوئی اے، میلاد تاں اس ویلے وی رسول اللہ دا ہا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور دا میلاد تے ویلے بھی ہا، سینکڑاں برس پہلے بھی سرکار دا میلاد ہا پیا۔ حضور دا میلاد منیندا ہے، منیندا پیا، قیامت تک منیندا۔ مٹ گئے ہیں، مٹ رہے ہیں، مٹ جائیں گے سبھی اعدا تیرے، نہ مٹا ہے، نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی، انہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا۔ خدا اہل سنت کو آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا۔ سبحان اللہ۔ عید نبوی کا زمانہ۔ بھائی وجہ کو پڑھے، میں آکھیا کسی مطلب روٹی بڑے گی نا۔ عمر دراز، عمر دراز۔ کیونکہ غوث پاک دی او ہک کرامت میں ضرور بیان کرݨی ہے، توجہ۔ بے شک۔ اے کئی ویلے اجل آ ونڄݨا، ول مار۔ اسلام دے غلام پتہ چلا، بے شک حضور غوث اعظم، اے میں جیڑا پڑھدا پیا ہم میں شعر کوں مکمل کراں چا۔ عید نبوی کا زمانہ آ گیا، پڑھو جو ہاتھ آگے تاکہ برکت ہو ونڄے۔ عید نبوی کا زمانہ آ گیا، لب پہ خوشیوں کا ترانہ آ گیا، لب پہ خوشیوں کا ترانہ آ گیا، ہر ستارے کو ملی ہے روشنی، ہر ستارے کو ملی ہے روشنی، ہر کلی کو مسکرانا آ گیا، ہر ستارے کو ملی ہے روشنی، ہر کلی کو مسکرانا آ گیا، ہر طرف صلی اللہ کی دھوم ہے۔ ہر پاسے جے تہاݙے کول وی ہو ونڄے دھوم۔ ہر طرف صلی اللہ کی دھوم ہے، وجد میں سارا زمانہ آ گیا۔ جیڑا ٹائم ݙتے جناب، کوں ٹائم دے وچ غوث پاک دی کرامت مکمل کراں۔ آپ فرمائے 12 سال خدمت، 12 سال خدمت کیتی نے۔ ݙینہہ دا جے آپ فرمیندن میں چھپ کے ݙیکھاں، میݙی دھی وی مصلیٰ وچھاوے تے جوان وی۔ اللہ نے، اللہ والے دی نشانی ہے، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما۔ رب دا قرآن آہدے، اے رات گزریندے کیویں؟ سجدہ کریندے گزرن، قیام کرن۔ حیران نے سب یزید ٹولے، بغیر دھڑ توں میرا حسین ٻولے۔ شہیداں دی، شہیداں دی ایہا زندگی ہے، اڄے وی پچھݨے حسین دی ہے۔ نہ آکھیں پیاسا ہے پیر میرا، مجبور وی نہیں شبیر میں، شبیر میں، شبیر میں، شبیر میں۔ میں اپݨے ٹائم وچ پورا کرݨے، توجہ نہیں ہوندی۔ میں الارم جناب کوں ریڈی تے، ہݨ توجہ۔ نہ آکھیں پیاسا ہے پیر میرا، مجبور وی نہیں شبیر میرا۔ خدا دی ہر شے، خدا دی ہر شے حسین دی ہے، اڄے وی پچھݨے حسین دی ہے۔ او تھوڑا ݙیندا نہیں آن واحد، در در تے ڄاݨ ݙیندا نہیں جان واحد۔ علی دا پتر، علی دا پتر سخی ہے، او ٻولو۔ علی دا پتر عطا کر یار علی دیاں ٻچیاں دا، بݨ جا خدمتگار علی، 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 علی۔ انشاءاللہ زندگی باقی تاں ول کݙی پورا چا کریسوں۔ اڄ تھئی میں غوث پاک دی کرامت پوری چا کراں۔ غوث پاک دے غلامو، توجہ، آپ جیڑھلے 12 سال خدمت کیتی تے 12 سال بعد آئے نا حضور، ہݨ تاں بخشو چا۔ فرمائے نے میری ہک شرط ٻئی وی ہے، تہاݙی تاں کائنی ٻئی۔ سبحان اللہ۔ ہک شرط میری ٻئی ہے، فرمایا حضور تہاݙی شرط ٻئی کیا ہے؟ فرمایا میری شرط اے ہے، میری ہک بیٹی ہے، اندھی وی ہے، لولھی وی ہے، لنجی وی ہے، لنگڑی وی ہے، نہ ٹر سڳدی ہے، نہ پھر سڳدی ہے، نہ چل سڳدی ہے، نہ سبحان اللہ آکھ سڳدی ہے۔ سبحان اللہ۔ تساں تاں آکھ سڳدے ہو۔ سبحان اللہ۔ آپ نے بظاہر تاویل کیتی، پر حقیقت ہے جو آہدے وی سبحان اللہ آہدے۔ آپ ایہا شرط رکھی نا، آپ توقف کیتا ہک دفعہ، تاہیں میں توقف کیتا ٹھہرا۔ ہݨ بابا رشتہ گھر آوے تے پتر کیا آہدا، ابا توں چا کر۔ اللہ۔ بابا رشتہ کر، آکھے میں اتھاں نہیں کردا۔ او میں آکھیا، او وی تے بابا ہے، جیڑھے بابا چھری چاتی ٻیٹھے، قربانی کوئی پھنڈر ڈھاوݨ دا ناں نہیں نا، 20 لکھ روپے دی پھنڈر ڈھا ݙتی۔ سکا بھرا ناراض ٻیٹھے، بلال جو کیتے سی، دعوت جو کیتی سی۔ میں آکھیا، سکے بھائی ہوراں، آکھے پیر سئیں میری اوندے نال نہیں بݨدی، میں آکھیا، تیری کیندے نال بݨدی؟ اللہ اکبر۔ سکا بھرا ماں ڄایا ناراض ٻیٹھے، شادی کیتی۔ او میرے کول فورٹ عباس توں پیر صاحب بندے آئے، ڈی جی خان توں آئے۔ میں آکھیا، یار سارے کجھ آئے، تیرے کول پاکستان وچوں آئے، غیر ملکاں وچوں آئے، پر سوہݨے دا فرمان توں نہیں پڑھیا۔ رسول اللہ فرمایا، جیڑھا بھیݨ بھرا نال تعلق تروڑے، او میں محمد دا نوکر نہیں، میں نبی دا نوکر ہے۔ جیڑھا بھیݨ نال تعلق جوڑے، بھرا نال تعلق جوڑے، اولاد نال تعلق جوڑے، خاندان نال تعلق جوڑے، جیڑھا جوڑیسی، او ہے جنتی۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اصل قربانی جانور کوں قربان کرݨ دا ناں ہے۔ ابے فرمایا، میں ذبح کرݨ چاہندا، پتر کیا آکھے؟ او آکھے، ابا تاں ہک جان جتی ہونداں ݙے چھوڑاں۔ سبحان اللہ۔ فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين۔ سبحان اللہ۔ میں ہک جان جتی ہوں۔ سبحان اللہ۔ 12 سال بعد نویں شرط آ ڳئی ہے، حضور شرط منظور ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ بھرا رہن بنے دے درخت تریجھے سال فتویٰ چا لواں کہ میں تاں قرآن چیناں، رہائے میں، او میں آکھیا چند ٹکڑے دے پچھوں قرآن نہ چا۔ اے تینوں پتہ ہے پیا کئیں رہایاں تے کڈے گھن کھتور کھتور کے بنے کوں ادھ فٹ ولے نے، اے ست طبق پلش دے جہنم دے بݨا کے تیرے ڳل وچ پاتے ویسن۔ اللہ اکبر۔ غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی تیری اک اور۔ بس بندہ ٻیٹھے ختم ہووے تے یار مر ونڄݨا ہے، ہر شے اتھے پئی ونڄݨا ہے، کم از کم چہرہ تاں ایہو جیہا گھن کے ونڄ نا، تاں حسین دے نانے دی بارگاہ وچ ونڄیں تے کوئی رسوائی تاں نہ ہووے نا۔ او غلاما، کہ قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پر گروں، فرشتے مجھ کو گر اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں، ان کے پائے ناز سے میں اے فرشتو کیوں اٹھوں، مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دلربا کے واسطے، سجدہ کرنا ہے تو یوں کر، سر ہو سجدے میں دھرا، سر خدا کے واسطے، دل مصطفیٰ کے۔ سوہرے نال ٻولے تے سوہرا بابے دی مثل ہوندا ہے۔ جیویں تیرا ابا تیرا ابا ہے نا، تے سوہرا وی تیرا بابا ہے۔ سوہرے دی دربار دے اندر آیا، میں کہ سوہݨیا، اے ݙساؤ، تساں فرمایا، میری دھی اکھاں کنے اندھی ہے، زبان کنے گنگی ہے، کناں کنے ݙوری ہے، میری گھر والی سلامت ہے، ہر چیز سلامت ہے۔ سوہݨیا، کیا وجہ ہے؟ آپ فرمایا، بیٹا، میں بالکل حق فرمائے، میں تیکوں 12 سال ݙٹھے، کوئی رات توں ستا کوئی نہیں، تے میری بیٹی وی 12 سال دے عرصے دے اندر روزانہ رات دا میری دھی سمدی نہ، راتیں عشاء دی نماز پڑھیا، مصلیٰ سٹیندی، جے رب دا قرآن، رب انہاں دی شان بیان کریندے فرمائے، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين۔ بے نیاز قرآن دے اندر اعلان فرمایا، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ فرمائے، خبردار، جیڑے میں رب دے یار ہن، اللہ دے ولی ہن، انہاں نوں نہ دنیا دے اندر خوف ہے، نہ قبر دے اندر غم ہے۔ 12 سال میری بیٹی وی مصلے تے کھڑ کے عبادت کرݨ والی، توں وی مصلے تے کھڑ کے عبادت کرݨ والا۔ میں ݙٹھا ہے، میکوں بیٹی دے رشتے دی تلاش دے اندر ایں وجہ کنے آکھیے میری دھی اکھاں کنے اندھی ہے، اے اکھ کݙاہیں نہیں کھلی، اکھ جݙاہیں کھلی ہے، یا قرآن والے پاسے کھلی ہے یا میرے محمد دے فرمان۔ میری بیٹی اکھ نال اڄ تک غیر شرعی کم نہیں ݙٹھا۔ اے اکھ جݙاہیں کھلی یا کعبے دے دیدار والے پاسے یا گنبد خضرا دے دیدار۔ سبحان اللہ۔ اللہ تیکوں غوث اعظم سرکار دی اماں دی شان دا صدقہ دیدار کراوے۔ آمین۔ اور میری بیٹی دی اکھ جݙاہیں مبارکہ کھلی ہے، کݙاہیں نہیں کھلی غیر محرم والے پاسے، غیر شرعی پاسے نہیں اٹھی۔ میری بیٹی دی اکھ جݙاہیں کھلی ہے، یا قرآن دی طرف کھلی ہے، یا ابے دا چہرہ ݙٹھے سی، یا کعبے دا دیدار کیتے سی، یا نبی دے روضے دا دیدار۔ چاتن، میری بیٹی جݙݨ وی ہتھ چاتن یا قرآن والے پاسے چاتن، میری بیٹی جݙݨ وی ہتھ چاتن کعبے دے دیدار واسطے۔ اے ہتھ غیر شرعی ول نہیں اٹھے، ایں وجہ کنے فرمائے، میری دھی ہتھاں کنے لولی ہے۔ ابا حضور لتاں کوں لنگڑا فرمائے وے، فرمایا، ہاں بیٹا، میری بیٹی دے قدم مبارکہ غیر شرعی کم ول نہیں اٹھے۔ اے قدم جݙݨ بھی اٹھن، او کن کیہڑے؟ کن دے جیہڑے کن نال نبی دا گلہ سݨے، کن اوہے کن دے جنہاں نال میݙے محمد نبی دی تعریف، کھیر پیتے ول کینی کھیر پیتا۔ سارے روزے دی نیت چا کرو، اڄ یکم رمضان ہے۔ سبحان اللہ۔ اور آکھو سبحان اللہ۔ جب جیلے استاد کول گھن ڳئے، استاد جی پڑھاواں بسم اللہ، استاد بسم اللہ پڑھائی ہے۔ استاد فرمائے پچھے، اماں مکتب وچ پہلی ݙیہاڑ ہے؟ جی پہلی ݙیہاڑ ہے۔ آپ پڑھدن، قد افلح المؤمنون، 18 سپارے پڑھے۔ فرمائے تساں فرمیندے ہو پہلی ݙیہاڑ ہے، اے تاں 18 سپارے پڑھی ٻیٹھے۔ غوث پاک دی اماں فرمائے، ایندی اماں 18 سپاریاں دی قرآن دی حافظ ہے، اماں ٻاہروں ٻہہ کے پڑھے، میرے پتر اندروں ٻہہ کے یاد۔ آخری بات، ہک منٹ دی بات ختم۔ غوث پاک کوں کہیں پچھیا، متى علمت انك ولي الله؟ قلائد الجواہر، علامہ محمد بن یحییٰ تاذفی رحمۃ اللہ نے لکھی، غوث پاک دی سیرت دے اندر، تے سیرت غوث الثقلین دے وچ بھی حوالہ موجود ہے پیا، میں ݙکھاوݨ دا ذمہ دار ہاں پیا۔ تے آپ لکھن، آپ کوں پچھیا، سوہݨا تہاکوں کݙݨ پتہ لڳے تساں اللہ دے ولی ہو؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تاں کݙݨ پتہ لڳے تساں میلاد جا ٻیٹھے ہو؟ سبحان اللہ۔ مطلب کہلے دا پتہ ہے نا تاں؟ پچھا کہ متى؟ آپ فرمائے میکوں ولایت دا اوں ویلے پتہ لڳے۔ ہک روایت چ آندے، آپ فرمائے میں 10 سال دا ہمی، فأرى الملائكة، میں ملائکہ کوں ݙیکھاں، آہدن افسحوا افسحوا، ہٹ ونڄو، عام نہیں آندا پیا، رب دا ولی آندا پیا۔ سبحان اللہ۔ ٻئی روایت چ آندے، آپ فرمائے میکوں بیل دے میں پچھ کوں پکڑا، تے ٻال کھیݙدے کھڑن تے میں بیل دے پچھ کوں پکڑا، بیل میݙے نال ٻول پیا، اوں آکھیا عبدالقادر تیکوں ایں واسطے تاں پیدا کائنی کیتا ڳیا۔ سبحان اللہ۔ بڑی حیا۔ نہیں سمجھ آئی، میں سمجھا نہیں سڳدا۔ بہت۔ عبدالقادر تیکوں ایں واسطے پیدا کائنی، متاں کہ پیر تلا ویٹ وی ڳالھ سٹی سی، حدیث پڑھاں اجازت۔ سبحان اللہ۔ حضور دی حدیث ہے، نبی علیہ السلام دی دربار وچ غلام آیا تے آ کے کھلدا کھڑا ہے۔ حضور کھل پئے، فرمایا میکوں پتہ تیکوں جئیں بھیڄے۔ سبحان اللہ۔ میکوں پتہ تہاکوں جنہاں بھیڄے گھروں، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ انہیں گھروں آکھ کے بھیڄے، ونڄو میلاد ونڄو، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ تے حضور فرمایا میکوں پتہ تیکوں جئیں گھروں بھیڄے۔ او غلام کھل پیا، اوں آکھیا کئیں بھیڄے، اوں آکھیا نبی سئیں فرمایا جے ݙساواں تاں ول، اوں آکھیا کلمہ تہاݙا پڑھساں۔ سبحان اللہ۔ حضور فرمایا سݨ ول، حضور دی حدیث مبارکہ سݨ۔ سرکار علیہ السلام فرمایا، ہاں میں تیکوں بیل نہیں بھیڄا، ݙاند ڄاݨدے وے؟ سبحان اللہ۔ بیل نہیں بھیڄا، ݙاند بھیڄا۔ اوں آکھیا جی یا رسول اللہ، سرکار فرمایا تیں نال کلام کیتسی، توں متاثر تھی ڳئے۔ اوں آکھیا سرکار فرمایا توں کیا آکھے؟ اوں آکھیا حضور بالکل ایہا ڳالھ، مدینے وچ۔ سبحان۔ اتھے ونڄ ݙیکھ، اوں آکھیا کیا ݙیکھاں؟ اوں آکھیا او نبی ہے جیہڑا اشارہ کرے چندر ݙو ٹوٹے۔ کیا بات۔ اتھے ونڄ ݙیکھ مدینے دے اندر او نبی ٻیٹھے جیہڑا اشارہ کرے، گونگا کلمہ پڑھ ڳئے۔ سبحان۔ او نبی ٻیٹھے جتھے حیوانات وی کلمہ پڑھدن، او نبی ہے جتھے کہ استون حنانہ کھجی دا تھڈ وی روے، نبی اوکوں ہاں نال لا کے ڳل نال لئی کھڑے۔ او نبی ہے جیہڑا لتھے سورج کوں واپس ولیندے، چن توڑی ونڄݨا سوکھا ہے، ایکوں جوڑ ݙکھاوݨا ٻئی ڳالھ ہے، پاݨی زمین توں ہر کوئی کڈھ گھندے، انگلی توں کڈھاوݨا ٻئی ڳالھ ہے، سجھ چڑھدا لاندا لہہ ویندے، دھی کر دے ولاوݨا ٻئی ڳالھ ہے، انسان تاں کلمہ پڑھ گھندن، پتھریں کوں پڑھاوݨا ٻئی ڳالھ ہے، کیا بات ہے۔ دربار وچ آیا تے نبی علیہ السلام دی بارگاہ، سرکار فرمایا ایویں ڳالھ ہے؟ جی یا رسول ایویں ڳالھ ہے۔ تے آئے تے جیلے سرکار دے معجزات کوں ݙٹھے سی، حضور دے قدمیں ڈھے تے کلمہ ہی پڑھاؤ۔